Jabōn kōnnaan eo im jenaaj pojak in roñjake āinwōt an kar program in kōpooje bwe jen roñjake ilo iien in. Program in ej peḷḷọk ilo TV ko nejimi. Jej kiiō roñjake jabōn kōnnaan eo ebwe an aorōk im ḷap peḷaakin eo im ej title in Ju Ioon Moñ. Ikōṇaan bar āliji, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im lukkuun katak kake. Jabōn kōnnaan in kiiō epojak ñan adwōj roñjake im katak kake ej Ju Ioon Moñ. Ruo in naan ak jilu rej kōmeḷeḷeik meḷeḷein naan in. Ju ej jutak, ioon, ekwe jej jeḷā ta in ioon, im moñ, moñin juon armej. Eḷaññe jej kaiuuk naan in eo im ebwe an kaamijak adwōj naaj loe meḷeḷein kab roñjake, jutak ioon bōran juon armej ak ju ioon moñin juon armej. Jabōn kōnnaan in ear jerjer jān tọujin iiō likḷọk jān rainin. Ta meḷeḷein an kar rūtto ro likūt naan in ilo juon wāween eo epen meḷeḷe kake? Jutak ioon moñin juon armej, ejjeḷọk armej eṇ emaroñ kōṃṃane rainin. Jabōn kōnnaan in ear waḷọk bwe en jerbal wōt ilo iaḷ in kōnono ñe ruo armej rej kōnono ippān doon. Jej lukkuun jeḷā bwe armej ro rej kōnono ippān doon erro ban jutak ioon moñin doon, bōtaab ilo kōnono renaaj ju ioon moñin doon joñan wōt aer maroñ. Meḷeḷein, naan ko reḷḷap im ren kar jab kōjerbali im kwaḷọki, renaaj kōjerbali ilo iien eo me naan in ej bōk jikin ie. Bwe naan in ju ioon moñ ej meḷeḷein lu juon armej im jab kadikdik. Kato jān jeran ilo jabdewōt kain kōnono, ejako kōmmaanwa, ejako iọkwe, ejako naan ko jet me rej pedped im aunwōḷāik jouj im iọkwe, epād wōt inepata ko reḷḷap, matōrtōr im men ko eierḷọk wōt. Kiiō, jej kōṃṃane juon waanjoñak. Eḷaññe baj ruo jemjein jemjatin erro ar akwāāl ippān doon im etal im eurur kōtaerro ak eḷap an pok, ekwe iien eṇ erro ej kōnono ñan doon ilo iaḷ in ju ioon moñin doon. Naan ko reḷḷap im rej ṃwijkake naaj kōtaan eo aerro renaaj jarjar ilo iien eṇ. Men in ej jeḷā an rūtto ro ad im ej ṃantin kōnono ilo iien ñe ej poktak būruon armej. Naan eo in ju ioon moñ. Jekōṇaan kōmeḷeḷeiki bwe ro reddikḷọk ilo epepen ṇe ej pedotok kab rainin ro reddik im rej pād ippād ilo baaṃle ko ad, jej aikuj kōmeḷeḷeik er. Bwe eḷaññe rej deḷọñ ilo inepata, ren jouj im jojok kōjparok im jab raakḷọk ñan tōre eo elim im poktak im enaaj tōpar joñan in ju ioon moñ. Bwe juon armej emaroñ in jab kōnono ta ko enaaj ukōt ainikien armej eo juon kaki, ak armej eo eḷap an rup būruon im inepata, enaaj ekto aolep naan jān lọñiin, naan ko rejekkar bwe ren kar waḷọk, im ejekkar bwe en kar kōnono kaki ñan armej eo juon kōn wōt inepata. Ilo wāween in, ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad, jej jeḷā bwe meram eo ilo iọkwe, kōmmaanwa, kab naan ko jet, jouj im men ko eierḷọk wōt, raolepem ṃwijkōk ilo tōre in ruo armej erro ej ju ioon moñin doon. Ewōr an program in kōjatdikdik bwe ilo an kōmeḷeḷeiki im ilo an lōñ ro reddik rej pād iturin TV ko im lale Turn Back the Clock in an program in, renaaj kanooj kaorōke im bōke bwe en ṃweier eṃool im aer waan keemem kōnke rainin jej meḷeḷe bwe aolep kōtaan ko wōj rerup ilo ṃantin Ṃajeḷ, itok wōt jān erār tok in iien kab ukoktak in ṃanit raan kein. Kiiō rainin ekkā an waḷọk ju ioon moñin armej. Jej lo ad kōṃṃane ilo kōnono ko ilo adwōj liaakḷọk doon ñan jikin ekajet ko, ilo adwōj kowadoñe doon im bōk mour an doon, im ilo adwōj jab keakake rūtiej ro ad im kōnono ñan er kōn naan ko reddo im men ko elōñ wōj eierḷọk wōt kein. Kar ṃantin Ṃajeḷ eo, ewōr juon naan eo ej kouk armej, kōtaan armej jān doon. Bwe eḷaññe kwe kwōj pād ilo line ko ilaḷ, kwōj jab aikuj kōnono ko reutiej ñan ro ilōñ. Etan naan eṇ likajokjok. Rainin eṃōj an rup im jako. Kōj jej kōnono ñan doon kiiō ilo meram in ju ioon moñ, im kōnono ñan jabdewōt ro jeid im jatid, ro reutiej jān kōj, aḷap ro ad, ro rej kannem armej ilo nukwi ko ad, kōn naan ko ren kar jab roñ. Ej uwaanḷọk wōt naan in jej katak kake ilo jọteen in, ke ej ju ioon moñ. Kōn men in program in ej itok limoin bwe en kwaḷọk kain naan rot in. Bwe ilo ami jijet iturin TV ko nejimi im roñjake ak aluje, koṃij aikuj bōki bwe en ami waan keemem. Im en adwōj, āinwōt ke jabōn kōnnaan kein jej jab kwaḷọki wōt jān tōre in, im ejjab men ko ṃweien rainin, ak jej nōōri tok jān bukwi im tọujin iiō likḷọk jān rainin. Kar ko ṃweien rūtto ro ad kein, im ko kōbwebweien jeḷā ko aer, ej aer kein wōt. Kōn men in, Alele program ilo TV ko ipeḷaakin DUD in, kab Mājro in, ej rōjañ eok ñan aṃ bōk naan in, bwe en ṃweieṃ. Ju ioon moñ, kwōn keememej, bwe eḷaññe kwōnaaj inepata ippān ro rerūttoḷọk jān eok, kōnono ñan er ilo mera, im en wōr joñak, āinwōt aṃ jeḷā ke kwe kwōttā jān ro reutiej. Koṃwin jab pokake inepata ko ami rej urur āinwōt kijeek, im eṃṃakūt āinwōt kōto ko eḷap añier ilo jidik wōt iien, jidik iien rejako. Koṃij aikuj me ami wōd im kanooj pād ilo kōtōmḷap, mour in kōtōmḷap, im jeḷā ta eo kwōj kōṃṃane im kwōpojak in eṃṃakūt ñan e, kab kwōpojak in ba. Eḷaññe jab, innām kwōnaaj kōnono ilo level in ju ioon moñ, im meram in naan in enaaj tōrañ eok, im kwō jāmin errā tiōṃ, ak naan ko rej diwōjḷọk jān lọñiṃ. Ekwe aṃ pepe, ak keememej, bwe Alele ej rōjañ eok, bwe lọñiṃ enaaj ṃan eok juon iien eḷaññe kwōj jab bōjrak, im kōḷmānḷọkjeṇ ta wāween kōnono. Naan ko rej diwōjḷọk, ren jab ḷōttōrañ im ḷajjuur jān joñak eo kwō pād ie kōn maroñ eo aṃ. Eñin naan eo jej kar kōṇaan roñjake im program in ekar kōpooje ñan jọteen in rainin. Naan ṇe ikōṇaan bar āliji ṃokta jān ad eḷḷā jāne ñan ro reddik eḷaptata, naan eo in ju ioon moñ. Meḷeḷein, kōnono ñan juon armej kōn naan ko reddo im āinwōt ñe kwōj jutak ioon moñin.